Aijja eggúa bicí boc óiye dé híndilla muribbiye hoiyé dé, añára bóle Ruáinga noó. Híbaye dabi gorédde, añára náki Ruáinga noó, kintu híba bóle Ruáinga accíl. Añáttu e hotágan fúniyaré becá bicí ohoman laiggé. Hétolla bóli báiyain, e hotágan onoráre cíyar gorír, ar bicí afsús laiggé. Onorá e bídiyowa hámaka cúruttu gorí céc foijjonto saibá, ar e bídiyowa hámaka, plís, hámaka cíyar dibá, ar eggúa Ruáinga báiye fafán. Tóile aññí añár thopíkoré cúru gorí. Muribbiwáttu aññí fusár loiyí dé, Ruáinga hoóde ki? Tuñí Ruáinga né? Bóli hoiyére aññí súal goijjí. Muribbiwáye juab dedde, natí mui Ruáinga, kintu tuáñra Ruáinga noó. Mottú yían fúniyaré dé assé dhemak hóraf óigiyé goi, matá hóraf óigiyé goi. Mui hoódde kiyólla bóli hoiyére mui dubara súal goijjóm. Súal goijjóm ar hoódde, natí añára 100 bosór, 200 bosór, 50 bosór fissá zaigói, fissá zaigói dé tákile tuáñre buzáite mottú bicí aásan óibo bóli hoiyére moré juab diyé. Tóile mui hoiyóm dé, cúru goró na, tuáñr 50 bosóijja, 100 bosóijja fisór kahániyoré cúru goríyaré moré ekká gorí buzái do. Héen ze hoiyóm, manúic íba hoódde, Ruáinga hoóde íba eggúa endilla zat, ze zattú néki fura Bormá de kúcbu ola accíl. Bormá dec thennañe lúngor mazé endilla nuaccíl de, Ruáingare deéi nofaittóu de, Ruáingare ador nogoittóu de. Aijja kiyólla Ruáingare deéi nofarér? Ruáinga hoóde íba eggúa endilla fúl accíl, ze fúlluaré beggúne eéngorí súsaitóu, fúl híba bonibólla beggúne assús gorítou. Endilla eggúa Bormá de koum nuaccíl, Ruáingare ador nogoittóu de. Endilla eggúa dórmo nuaccíl, Ruáingare ador nogoittóu de. Endilla eggúa raza nuaccíl, Ruáingare deéi nofaittóu de bóli hoiyére moré juab diyé. Hoóde natí, Ruáinga hoóde íba eggúa fúl. Fúl híbaré beggúne fúñitou, beggúne saitóu, aró assús gorítou de. Moré kiyólla Allaye Ruáinga banaiyaré duniyait nódi féçá héen hoiyére manúic ókkolé, oinno koum ókkolé, oinno dórmor maincé assús gorítou. Aijja kiyólla Ruáinga bóli hoilé sép félár? Hoóde natí, kissú buzí farór né? Aijja torgín tui zudi Ruáinga bóli hoói dabi goródde ói tákile, tuáñttu toó Ruáingar dóilla kúcbu nuçér, Ruáingattu toó kúcbu uçítou, mui kúcbu híin toó tuáñttu nofomór. Zendilla kúcbu Ruáingattu accíl, héndilla kúcbu toó aijja tuáñttu nái. Tuáñre keéngorí mui Ruáinga de hénna buzím bóli hoiyére moré juab diyé. Hétolla bóli mor zati koumoré mui yián zanai ditou somódde, añáráttu de endilla kúcbu uçítou bóli hoór, aijja kiyólla añáráttu bac uçér, maincé kiyólla sép félár? Tuñí loi aññí loi hóraf óigiyoi de hétolla félai. Tuñí loi aññí loiyaré, báiba miliyaré, át dóriyoré, muúmikká ozi, muúmikká zai, añáráttu yó kúcbu uçíba félla. Aijja muribbiwáye ziín hotá hoiyé, mui de assé híin lof fomór. Tuñí lof fon nohoó zaní, assús lage nohoó zaní, añára zator kúcbu hoçé giyé goi bóli hoiyére, tuáñttu, añáttu assús lage nohoói nofarámmoi. Añáráttu assús lagon saá, añáráttu endilla kúcbu uçíba ze, añáráttu kiyólla aijja bac uçér, añáráre kiyólla aijja sép félár, yián de assé bicí assús goron saá. Báiyain, buzí faijjó bóli acá gorám, ar e muribbiwáre becá bicí cúkuriya mor dilor torfóttu. Onoráttu yó zudi cúkuriya zanaitó mone hoódde tákile, koment boksor mazé zanai do, ar e bidiyówáre hámaka cíyar do. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu.